Hai guys, bertemu lagi di channel R9S. Ini adalah short video saya pada hari ini. Jika ada masa nanti, saya akan pergi ke sana, guys. Saya akan ambil video di sebelah sana untuk tatapan kita bersama. Untuk makluman, video saya yang baru-baru ini yang saya upload, saya ambil di atas bukit tu, guys. Dan ini adalah pokok sebelah masjid di Tambunan. Di bawah dia ni ada batu. Saya kurang pasti pula batu apa, batu bersumpah ke apa. Nanti kalau ada masa, nanti saya pergi sana. Kawasan di bawah dia ni, guys, cantik betul ni. Oke, guys, demikianlah video saya hari ini. Dan kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Bye-bye.